Thank you, Jesus. Mi askim yupela long dispela moning, yupela jas redim bel bilong yupela, na Papa God i ken kisim graun insait long bel bilong yumi. Larim Papa God i ken kisim graun insait long bel bilong yumi. Na em i ken kisim spes insait long laip bilong yumi. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Taim Jisas i laik go insait long Jerusalem, na em bin salim ol disaipel bilong em long go kisim tupela donki. Tasol dispela donki ol man no bin kalap long em, ol man no bin yusim long em donki. First time Jisas bin yusim dispela donki. Tasol ol man no bin yusim dispela donki, na Jisas bin yusim dispela donki. Na em bin rait antap long dispela donki na go long Jerusalem olsem. Tasol nau dispela moning mi laik tokim yumi olsem, yumi stopim olgeta pasin long laip bilong yumi, na larim yumi stap nating. Nogat wanpela sin, nogat wanpela pasin nogut i ken yusim mipela. Larim mipela stap fri na Jisas i ken rait antap long mipela. Larim mipela stap fri na Jisas i ken yusim mipela na rait antap long mipela. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Larim wara i ro na melon ples i drai. You can give me this better, what I don't like. You can give me this better, what I don't like. Haleluya. Thank you, Jesus, Papa God. Mipela kam pinis insait long presens bilong yu. Mipela kam pinis, Papa God, yu kam filim mi wantaim wara bilong laip. Papa God, yu kam pulapim mi wantaim wara bilong laip long dispela moning. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, yes. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, yes. Oh, Jesus. Papa God, yu holim lewa bilong mipela. Long olgeta wok mipela mekim, olgeta mipela mekim wanem kain pasin, still, Papa God, yu holim lewa bilong mipela i stap. Na tru tru yu was long laip bilong mipela, tru tru yu holim lewa bilong mipela i stap. Sapos, Papa God, yu no stap, mipela bai stap olsem wanem? Tru long yu tasol, Papa God, mipela i stap. Tru long yu holim lewa bilong mipela na mipela i stap. Tru long yu givim mipela laip long mipela na mipela i stap. Papa God, mi tok tenkyu long dispela moning. Papa God laikim yumi. Mi sa mekim sin. Mi man bilong stap isi long ples, tasol sin ya mi no sa isi long mekim. Tasol tru tru, Papa God em kisim bek mi, wasim mi. Na ol man kolim heven mi sa amamas, bikos mi kisim Jisas. Haleluya. Yu no lukim Mosbi, yu no lukim Amerika, yu no lukim Lae, em i no problem, but no ken misim heven. Oh, thank you, Jesus. Yu no lukim Mosbi, em i no problem. Yu no go long heven, em bai wanpela problem. But Jisas em i peim pinis. Na present nau na bihain bai yu mekim long em sin, Jisas em dai pinis. Thank you, Jesus, yu laikim mipela. Na yu bin givim, God bin givim baksait long Jisas. Oh, oh, Jesus. Mi tok, thank you, Jesus. Oh, yes. Papa God, yu laik bilasim mi. Em laik bilasim mi long dispela moning. Haleluya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. Thank you, Jesus. Papa God, bilasim mi. Mi werim ol lip bilong diwai na mi ting mi stap orait, tasol Papa God, yu bilasim mi gut ya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Thank you. Yu wanpela yu stap. Yu ken kam. Jisas. Jisas,